Talk what? Mandela, come on. Time for jam question. Move it. Na landlord be that. Next one. Next one. Landlord! Today, today na gbogbo din sense. Today na scrubbing and painting. Ah! Jagaban, thank God say you call me landlord. You see this land wey you dey now, eh? Na me get am. Na me be the landlord. You see as you dey now, na me be your lord. Na it. Star! We make ourselves through the valley and the shadow of ruggedity. No be choice. Na you be landlord. That your land you go lose am today, no be bobo. No be chance. Obere, see you. I no get anything with you. I no know you. Jagaban! It is I don forget wetin you tell me. You tell me say na you be king Jagaban. So after you, every other king na king Sili. If I finish with you today, Jagaban, you go be one of my kingsmen. Die, oh, die it! Olotano Oriano, even in the kingdom where there are thousands of kings, at the mention of my nemesis Jagaban, every other king pump him and hide their face. You hear me, oh? Ah, Jagaban! Na me be another boy wey you na attack groundnut. You no go shift. Die! Aban, knock shot! Go! Go! Die! Just stop! Knock shot! Knock shot! Landlord! Landlord! Landlord, why the trauma? You the trauma? No. If you say your word touch, if you say your word touch, no, nah. If I chibita, make I give you pete, pete, pete. I don't get scores with you, landlord. The only scores wey I get with you to settle. Now make you pass me purity. Pass me purity. I go freestyle you for the Mascata. I go freestyle you for the Marina. You dey yell, but if you feel say you no wan give me purity, this one go be anaconda fight. You go turn python dance there. No be shark. You dey hear me, oh? Hey, bullet. Zero zero. Mo just in this best.